Han, ujarku jua, longgar kalo businya. Ah, ini mun dibawa sampai nang ka Norwegia nih, ini tapacul, kamana-mana kah ampahnya. Lain ini nang tahu pakai ha kakanak ni, akal mambaiki itu. Pian baapa, Pak? Anu kah, ada yang rusak kah tu? Pina bakunci-kunci kaitu tu. Ini pang tadi nah, mogok. Kakanak ai nang di rumah tu mamakai ti kada baapik-apik. Inggan aku nang mambawa, ada haja nang rusak tu. Samalam kahabisan minyak. Ini businya longgar. Kena nang tali speedometernya taandak di sini. Kena spionnya ni bisa balain sabalah. Spion nang motor trak tu digantinya. Jadi kakanak wahini tu mun kada dirantai sepeda motor di rumahnya, kawa mamakai selain aku. Sebaiknya minyak pian tu nah, jangan Pertalite. Jadi aku harus nang kaya apa? Mamakai nang minyak urut kah, minyak kayu putih kah, atau minyak apa? Barang ai, minyak gas kah, minyak lanjar kah. Eh, jar urang bahari, minyak nang imbah manyanga iwak karing tu nah. Eh, itu laju, lajunya tu alahan pada Rossi, nyung jar nah. Bah, bujur-bujur bubuhan nyawa ni. Asa kada parcaya aku. Tapi bisa jua pang mun ujar urang tuha bahari itu. Masalahnya di rumah tu banyak basadia nang barapa liter hektar anu tu minyak lanjar tu, nang imbah manyanga iwak karing, nang imbah manyanga marsawa, markonda. Lawan rancananya pang handak kuandaki anu kena NOS, nang kaya bubuhan Formula One tu. Jadi sakali pulas ja gas tu nang ini nah, set, langsung santuk talinga ka aspal tu.